بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца цӀалула буго شرح السنة للإمام أبي محمد حسن بن علي بن خلف البربهاري, 329-леб соналъ жив хварав. Нилъ щвана: والكلام والجدال والخصومة في القدر خاصة منهي عنه عند جميع الفرق. Ай, къадаралъул рахъалъан кӀалъайги, къадаралъул спорить гьабиги, гьеб кинабниги бугела нагью гьабураб жо кинабниги умматазда. Ай кинабниги умматазда жаниб, кинабниги умматалъул шаргӀалда, кинабниги умматалъул гӀакъидаялда къадаралда спорить гьаби букӀана нахъе чӀвараб жо. لأن القدر سر الله, щай гуронани къадар буго Аллагьас бахчараб жо. Гьелъ абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас: нуж кӀалъаге къадаралъул рахъалъан, хӀакълъунго гьеб буго Аллагьас бахчараб жо. ونهى الرب تبارك وتعالى الأنبياء عن الكلام في القدر. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас нахъе чӀвана аварагзабиги къадаралъул хӀакъалъулъ кӀалъаялдасан, ай къадаралъул хӀакъалъулъ углубляться гьариялдасан. ونهى رسول الله عن الخصومة في القدر. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги нахъе чӀвана къадаралъулги бицун дагӀбадиялдасан. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго рукъусан къватӀиве вачӀараб мехалъ, хӀакълъунго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, рихьула жиндирго асхӀабзаби дагӀбадила къадаралъулги бицун. Гьеб мехалъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьумер багӀарлъола. Ай ццин бахъараб мехалъ инсанасул гьумер багӀарлъола. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: بهذا أمرتم, гьалдалъунищ дица нужеда амру гьабураб? Цо Къуръан цояб Къуръаналде дандеги босун, цояб Къуръаналъ цояб хвезеги гьабун, хӀакълъунго цере рукӀарал умматал гьалаглъана, гьеле гьеб къадар сабаблъун дагӀбадиялдалъун. Гьаб бакӀалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дозие баян гьабула буго, нуж сундуе гӀоло ТӀадегӀанав Аллагьас рижун ругел, гьеб жоги гьарун рукӀа нуж. Ай, нужедаго манлъичӀеб жоялде жанире лъугьунге. Ай, гьелъ абула, бидгӀаялъул агьлуялъул нух буго Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабичӀеб жоялде жанире лъугьин. Ай, Аллагьас нилъеца тӀалаб гьабичӀеб жоялде жанире лъугьунгеян абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьаниб нужеего баянаб къагӀидаялда бачӀараб жоялда хадур лъугьайила нуж. وكرهه العلماء وأهل الورع ونهوا عن الجدال في القدر. Гьединго варгӀалъул агьлуялъги гӀалимзабацаги нахъе чӀвана къадаралда жанир дагӀбадиялдасан. فعليك بالتسليم والإقرار والإيمان. Дуца гьеб къадар бачӀараб куцалда гьебги принимать гьабе, гьелдеги мукӀурлъе мун, гьелде иманги лъе дуца. واعتقاد ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في جملة الأشياء وتسكت عما سوى ذلك. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, общий къагӀидаялда дуе кьураб жоялде иманги лъе дуца, хутӀараб жоялдаса мун вуцӀцӀухӀунги чӀа, щай гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дуе баян гьабичӀо, общий къагӀидаялда гуронани, щай гуронани ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьичӀо нилъее гьеб баян гьабизе, ай къадаралъул хӀакъалъулъ, общий къагӀидаялда гуронани. Амма къадаралда жанир ругел цоги-цогиял жал аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нилъее баян гьаричӀел, гьеб жоялде жанире нилъ лъугьине бегьуларо, гьенире лъугьиналдаса нилъ нахъеги чӀвана аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьенире жанире лъугьанани, нилъ гьалаглъулила баянги гьабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьелцинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, рачӀарал хӀадисал нилъеца щаклъиги гьечӀого къабул гьарила, сахӀихӀал хӀадисал гьел ругегӀан заманалъ. Хадув имаму Барбагьарияс абула буго: والإيمان بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أسري به إلى السماء وصار إلى العرش وكلمه الله تبارك وتعالى. Гьединабго къагӀидаялда нилъеца иман лъела, хӀатунго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас Исраъ гьабиялде, ай, гьединго МигӀраж гьабиялдеги, авараг гӀалайгьиссалату вассалам зодиве вачиналдеги, ТӀадегӀанав Аллагь аварагун гӀалайгьиссалату вассалам кӀалъаялдеги, ай, ТӀадегӀанав Аллагь аварагун гӀалайгьиссалату вассалам кӀалъана, МигӀражалде араб мехалъ гьоркьов чиги гьечӀого. Амма гьаниб бачӀуна суал, гьоркьов чиги гьечӀогоян абураб бакӀалъ, гьоркьов чи вукӀиналъул хӀакъалъулъ. Гьоркьов чи вукӀине ккола шаргӀалъ нилъее баян гьабураб бакӀалда, амма хутӀараб бакӀалда нилъее гьоркьов чи вукӀине кколаро. ШаргӀалъ кинаб бакӀалъха нилъее баян гьабурав гьоркьов чи вукӀине? Нилъее шаргӀалъ баян гьабуна гьоркьов чи вукӀине гьаб шаргӀияб гӀелму малъолеб бакӀалда, ай шаргӀияб гӀелму инсанасе ихтияр гьечӀо жинцаго тӀалаб гьабизе, живго рукъовги вукӀун цониги гӀалимчиясде цевеги инчӀого, щия гуронани гьоркьов чи вукӀине кколеб гӀелму, гьеб шаргӀияб гӀелму буго. ШаргӀияб гӀелму жинцаго инсанас тӀалаб гьабула бугонани, шейхасде цевеги инчӀого, имаму ШафигӀияс абула буго, гьев инсанасул мекъи кколеб жо цӀикӀкӀун букӀонила. Гьелъ цере рукӀарал салафаца абуна, гӀелмуги гьечӀев инсан живго гӀибадат гьавизе унге, гӀибадат гьавизе инелде цеве гьес гӀелму тӀалаб гьабе, ай гьеб гӀелмуги гьес тӀалаб гьабизе ккола гӀалимчиясда цебе. Гьеле гьеб бакӀ буго цого-цого гьоркьов чи вукӀине кколеб бакӀ, тӀокӀаб бакӀалда гьоркьов чи вукӀине кколаро, вукӀинеги бегьоларо, щия гуронани гьеб бакӀ буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее баян гьабураб бакӀ гьоркьов чи вукӀонеб, хутӀараб кинабниги бакӀалъ гьоркьов чи вукӀине кколеблъи нилъее аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас баян гьабичӀо. Гьелцингиги аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее баян гьабураб нилъеца босила, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас нилъ жалго тараб баянги гьабичӀого, нилъеца гьебги жибго тела, щия гуронани аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда лъала нилъее маслахӀат кибехун бугебали. Аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда лъалела абураб жоялъул магӀна гьечӀо, аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда балъголъи лъалела абураб жо. Гьелъул магӀна буго, гьеб кинабниги нилъее баян гьабизе ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабула аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда. Гьелцингиги гьеб бачӀина буго, ТӀадегӀанав Аллагьасда лъала нилъее маслахӀат бугеб жо. ودخل الجنة واطلع إلى النار ورأى الملائكة ونشرت له الأنبياء. Ай, МигӀражалъ араб мехалъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам алжаналде жанивеги лъугьана. Гьединго авараг гӀалайгьиссалату вассалам жужахӀалдеги ваккана. Гьенир аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда малаикзабиги рихьана. Гьединго Жабраил малаикги вихьана аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда гьенив. ونشرت له الأنبياء. Гьединабго къагӀидаялда киналниги аварагзабиги ракӀарана аварагасде гӀалайгьиссалату вассаламасде, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вугеб бакӀалде. Ай киналниги аварагзаби руго хун, ГӀиса авараг гӀалайгьиссалам хутӀизегӀанги. ورأى سرادقات العرش والكرسي. Гьединго аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда МигӀражалде араб мехалъ бихьана гӀаршалдаги курсиялдаги сверун ругел жалги киналниги. وجميع ما في السماوات وما في الأرضين في اليقظة. Гьединго аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда зобалалдаги ракьалдаги ругел киналниги жалги рихьана. Амма гьале аб зобалалдаги ракьалдаги ругел киналниги жал рихьанила абураб бакӀалда гӀалимзабаца абула буго, гьаб жоялъе Къуръан-хӀадисалда баянаб къагӀидалда нилъее гьаб баян гьабун гьечӀо, гьелцингиги гьаб жоялде иман лъечӀонаниги нилъеца бегьола. Хадув имаму Барбагьарияс абула буго في اليقظة абун. في اليقظة ила абураб рагӀиялъул магӀна буго, ай макьилъ гуреб, аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда гьадинго бихьанила гьеб кинабниги жо. Амма цо-цо гӀадамаца абула, МугӀавиятицаги, радияллагьу гӀанхуяс, ва ГӀаишатицаги, радияллагьу гӀанхаялъ, абунела, хӀалъунго аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда гьаб кинабниги жо макьилъ бихьанела, ай МигӀраж гьабиги макьилъ букӀанела. Амма МугӀавиятидеги ГӀаишатидеги гьеб хабар гӀунтӀизабулеб иснад, ай цепочка буго загӀипаб, гьелцингиги гьебги босоларо нилъеца, щия гуронани, къуватал цепочкабазда буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, мигӀраж гьабунела жиндирго рухӀалдалъунги къаркъалаялдалъунги, макьилъ гуреб. حمله جبريل على براق حتى أداره في السماوات. Жабраил малаикас авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, буракъалдаги рекӀун вачана зобал сверизе. Гьаниб бачӀина буго, буракъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ай, буракъалда рекӀун ана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялдасан Къудсалде. Гьа, буракъ киб бакӀалдаха аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, тараб? Имам АхӀмадил Муснадалда, ай, имам АхӀмадил тӀехь буго Муснадила хӀадисазул бицонеб, гьеб тӀехьалда бугеб хӀадисал тӀоритӀел гьабола буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, буракъ, ай, тӀоцебесеб зобалалде щвелеле жибго танела. Амма Имаму Тирмизияс жиндирго хӀадисазул тӀехьалда бицунеб хӀадисалъ баян гьабула буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, буракъ цадахъ бачанила анкьабилеб зобалде щвезегӀан, хӀатта алжаналде жаниве уне мехалъги. «Ва фуридат лагьу салату фи тилка лайла», гьеб сордоялъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, тӀад лъуна какги. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, тӀад лъунела абураб жо буго, кинабниги умматалда тӀад лъунела. Ай, гьеб сордоялъ тӀад лъола, ай, фаризаяб гьабула как, гьаб умматалда гьелъги тӀоритӀел гьабула буго, гьеб бакӀалда, гьеб сордоялъ, гьеб бакӀалъ как тӀад гьабиялъги тӀоритӀел гьабула буго, гьеб какалъул тӀадегӀанлъи, гьеб как гьединаб тӀадегӀанаб жо букӀиналъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб какалъул хиралъиги, гьеб какалъул важностьги гьаб исламалда жаниб букӀиналъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀакълъунго бусурманав чиясдаги кафурчиясдаги гьоркьоб бугеб жо как бугела, как тарав чи кафурлъанила абун. Амма кинаб кафурлъи, кӀудияб кафурлъийищеб, гьитӀинаб кафурлъийищеб, салафадасан бахъараб, асхӀабзабадасан бахъараб хилаф ккараб жоги буго. «Ва ражагӀа иля Макката фи тилка лайлатин», гьебго сордоялъ Маккаялде нахъеги вуссуна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо-цо риваятада бачӀана, хӀакълъунго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго бусен цӀорорелде нахъвуссун вачӀанила, ай живго вегун вукӀараб бусен цӀорорелде. «Ва залика къаблал гьижра», гьеб Исраъги МигӀражги букӀана гьижра гьабилелде цебе. Ай, гьижра гьабилелде лъабго сонал цебе букӀана Исраъги МигӀражги. Хадуб имаму Барбагьарияс абула буго: «ВагӀлам», дуда лъае гьединго, «аннал арвахӀа», хӀакълъунго рухӀал. РухӀал щиб жоха кколеб? РухӀ буго, рухӀалъул правила кьезе кканани, лугъавияб къагӀидалда гьаб бакӀалда бугеб мурад рухӀалъул буго чӀаголъиела абураб. Амма рухӀалъул магӀнаби гӀемер руго, ай, Къуръаналда бачӀана малаикасде цӀар бугела, Къуръаналда бачӀана Жабраил малаикасде цӀар бугела, Къуръаналда бачӀана къуват бугела, Къуръаналда бачӀана вахӀюялде абулела рухӀела, ай, гьединал жаладе рухӀела абула. Амма гьаб бакӀалда мурадияб магӀна буго рухӀалъул, ай, чӀаголъиела абураб. Ай, инсанасда букӀунеб рухӀ. Гьеб чӀаголъиги букӀуна кӀиго батӀияб. Цояб чӀаголъи буго хӀайванада букӀунеб, гӀадамада букӀунеб. КӀиабилеб чӀаголъи буго гъветӀ хералда букӀунеб. Ай, дол гъветӀ хералда букӀунеб чӀаголъи батӀияб буго, инсанасда букӀунеб чӀаголъи батӀияб буго. Инсанасда букӀунеб чӀаголъи буго инсан вагъаризабулеб, гъветӀ хералда букӀунеб буго гъветӀ хер тӀегьазабулеб. Амма гьеб кӀиябго чӀаголъи, тӀегьайги, хӀаракатги, гьеб кӀиябго инсанасда данделъизеги данделъана. Кинаб къагӀидаялда? Инсан эбелалъул ургьиве ккараб мехалъ, ай, бихьинчиясул мани маткаялде жанибеги ккун, доба жаниб лъимер лъугьунеб мехалъ, гьаб тӀоцебесеб гьев инсанасул мархӀала, ай, байбихьи букӀуна нумувалдалъун, ай, тӀегьаялдалъун, гьениб рухӀ букӀунаро, гьеб букӀуна тӀегьала, тӀегьала, бижона, бижона букӀуна. Хадуб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьабула бугеб куцалда, гьеб жаниб бугеб гьеб мани, маниялъул бидул кесекги лъугьун хадуб, гьанал кесек лъугьун хадуб, гьенибе рухӀ пула. РухӀ пун хадуб, гьебмехалъ байбихьула хӀарака гьелъул. Ай гьеб кӀиябго чӀаголъи данделъула инсанасда эбелалъул ургьив гьев инсан вугегӀан заманалъ. Амма рухӀалъул определение кьезе инсанасда кӀоларо. Щай гуронани Аллагьас Къуръаналда абула буго, ай истилахӀияб къагӀидалда. Аллагьас Къуръаналда абула буго: «Ва ясъалунака гӀанир рухӀ, къулир рухӀу мин амри Рабби». Ай дуда гьикъула бугела, ле МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рухӀалъул хӀакъалъулъ, дуца гьабейила, гьеб Аллагьасул амру бугела, ай дида гьелъул хӀакъалъулъ лъаларела. Амма цо-цо философаца гьелъул определение кьезе кьола букӀана, ай цо-цо бусурбазул философацаги гьелъул определение кьола букӀана, имаму Гъазалияс гӀадин, гьесда релълъарал цоги-цогиял гӀалимзабацаги. Амма гьелъул бищун лъикӀа жаваб буго гьаб жаваб. ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Ва ясъалунака гӀанир рухӀ», рухӀалъул хӀакъалъулъ дуда цӀехола бугела, дуца абейила, гьеб Аллагьасул амру бугела, ай нилъеда гьелъул хӀакъикъат лъаларо Аллагьасда гуронани. Ай, «ВагӀлам анна арвахӀа шугьада фи къанадили тахта гӀарш тасрахӀу фил жанна». Ай дуда лъайейила, хӀакълъунго шагьидзабазул рухӀ. Ай, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис буго гьеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Шагьидзабазул рухӀ бугела гӀурччинаб хӀинчӀалда жаниб. Гьелъул, гьеб щибаб рухӀалъул лампа бугела гӀаршалда гъоркь». Гьеб рухӀалги алжаналде жанире она, жидеего бокьараб добасанги босола, бокьараб кваназеги кванала, свердизеги свердола, гьебмехалъ нахъ руссуна жидерго лампаялде гӀаршалда гъоркь бугеб. Хадуб абула буго имаму Барбагьарияс: «Ва арвахӀул муъминина тахӀтал гӀарш». Гьединго муъминзабазул рухӀалги руго гӀаршалда гъоркь. Амма гьаб масъала, муъминзабазул рухӀал хун хадур кир рукӀунел абураб, гьаб буго гӀалимзабазул гьоркьоб гӀемераб хилаф ккараб масъала. Гьаб буго цояб рагӀабазул цояб рагӀи, ай гӀаршалда гъоркь бугела абурал шагьидзабазулго гӀадин, батӀалъиги гьечӀого. Цогияб рагӀи буго абулеб, алжаналда жанир ругела, цогияб рагӀи буго абулеб, алжаналъул азбаралда ругела, цогияб рагӀи буго абулел, хабадаго рукӀунела, ай гьенир гӀемерал рагӀаби руго, гьебги буго хилаф ккараб масъала салафада гьоркьго. «Ва арвахӀул куффари вал фуджжар фи барагьут ва гьия фи сиджжин». Ай, кафурзабазулги, къосарал гӀадамазулги гьединал рухӀал ругела, ай мунафикъзабазул гьединал рухӀал ругела абула буго Барагьутела абураб бакӀалда. Ай Барагьутела абураб бакӀ буго кӀал Хадрамавталдаги ГӀаданалдаги гьоркьоб бугеб. Ай ГӀаданги Хадрамавтги гьаб буго Йеменалда бугеб бакӀ буго. Ай гьеб кӀиябго бакӀалда гьоркьоб буго Барагьутела абулеб кӀал. Ай гьелъул гъварилъи лъаларела абула буго, гъварилъедаги жеги чи щвечӀела. Гьелцинги гьениб бугела абула буго цо-цояца кафурзабазул рухӀал, амма гьебги масъала, хилаф ккараб масъала буго, щай гуронани, сарихӀаб къагӀидаялда хӀадис бачӀинчӀелъул киб гьезул рухӀал ругелали. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «Вал иману би аннал маййита юкъгӀаду фи къабригьи», гьединго нилъеца иманги лъела, хварав чи хабада вукъун хадусала, жиндирго хабалъ гьев кӀусизе гьавола. «Ва юрсилуллагьу фигьи рухӀа хӀатта ясъалагьу мункарун ва накирун гӀанил имани ва шараигӀигьи, сумма ясуллу рухӀагьу била аламин». Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас витӀола гьев инсанасухъе рухӀ. Ай, гьев инсанасда нахъ буссуна рухӀ. Ай, хӀадисада баян гьабула бугеб куцалда, лъикӀаб рухӀ она тӀаде, зобаладе, гӀиллийинаде щвезегӀан. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас цӀидасан ракьалде битӀула гьеб, гьениса нужги рижана, гьенире нужги тӀадруссина абун. Амма кафурзабазул рухӀ, мунафикъзабазул рухӀ гьаб дуниялалъул зобаладасан тӀадехун онаро. Дуниялалъул зобаладасан тӀадехунги биччачӀого, цӀидасан ракьалдего рехола. Ай, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисада баян гьабураб жо буго гьеб. Ай, дол рухӀал цӀидасан ракьалдего рехараб мехалъ, гьеб мехалъ чӀаголъула хабада бугеб къаркъала инсанасул, ай кинаб чӀаголъи гьеб нилъеда лъаларо, гьеб буго барзахияб гӀумру. Амма цо-цо гӀадамаца абулеб жо, тӀаде лъим тӀолеб мехалъ, ай, нилъеда лъала чи вукъолеб мехалъ тӀаде лъим тӀола, ай, тӀаде лъим тӀеялъул хӀадисал руго гӀемерал рачӀарал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ГӀусман ибни МазгӀунил хабадеги тӀунела, гьединго СагӀдил хабадеги тӀунела, гьелъул бицарал хӀадисал руго, Албаниясги абула руго, гӀемерал хӀадисал ругела гьелъул хӀакъалъулъ бицарал. Амма гьеб цого жо, ай, тӀаде лъим тӀураб мехалъ доб лъим дила гӀинале унела, хаду чӀаголъулела абураб, гьелде тӀоритӀел гьабулеб щибниги хӀадис гьечӀо. Ай, дов чи чӀаголъула, гьале гьадинаб къагӀидалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьабула бугеб куцалда, ай, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб рухӀ цӀидасан нахъего битӀула, гьев чи чӀаголъизеги чӀаголъула, гьеб мехалъ мункарги накирги вачӀуна гьесие хӀисаб-суал гьабизе, гьез гьесие суалги кьола. Гьесие кьолел суалал гьенир гӀемерал ругела абула, цо-цо гӀалимзабаца рехсола руго, амма нилъеца цохӀо хӀадисада ругеде иман лъела. Ай, гьелде иман лъечӀого чара гьечӀелъул, ай, гьикъизе буго гьесда: «Дур дин щиб? Дур БетӀергьан щиб? Гьав нужехъе витӀун вукӀарав чапарасде нужеца щибила абулеб?» Гьеб лъабабго суал гьесие кьезе буго. Муъмин чи гьев вугонани, гьес жаваб кьезе буго. Кафур чи гьев вугонани, гьес жаваб кьезе гьечӀо. Гьебги бигьаяб жо гьечӀолъи нилъеда лъазе ккола. Нилъеца гьаб дуниялалда гьадин чӀезеги чӀун абула, щиб дила бугеб гьениб жаваб кьезе, амма гьеб захӀматаб жо буго. Гьелъ абула буго гӀалимзабаца, хӀатта гьеб бакӀ бугела бищунго захӀматаб бакӀ, гьеб бакӀалда ворчӀарав инсан ворчӀолела, гьеб бакӀалда ворчӀичӀев инсан ворчӀоларела. Сумма ясуллу рухӀагьу била алам, хаду бахъула гьесул рухӀ унтизеги унтичӀого. Ай, гьеб бакӀалда хӀисаб-суал гьабун хадуб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисада абула бугеб къагӀидаялда, гьев инсан лъикӀав вугонани, гьес жавабги кьунани, гьев инсан вукӀуна алжаналъул ахикь. Ай, гьеб бакӀалда жаниб, хабада жаниб гьев инсанасе букӀуна нагӀим. Амма гьев инсанас гьел суалазе жаваб кьечӀунани, гьев инсанасе гьеб хабада букӀуна жужахӀалъул кӀал, гьенив вукӀуна гьесие гӀазабги кьола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьел малаикзабаца гьесда кьабула квартӀа, гьеб квартӀа кьабураб мехалъ, гьев инсанасе кьолеб гӀакъуба, гӀазаб рагӀуна кинабниги жоялда, инсанасдаги жиналдаги хутӀизегӀан. Хадув имам Барбагьарияс абула буго: «Ва ягӀрифул майиту заира иза атагьу», гьединго хварав инсанасда лъала жиндихъего зияраталъ вачӀарав инсан. Амма гьаниб хварав чиясда жиндихъего зияраталъ вачӀарав инсан лъалищ лъаларищила абураб гьаб масъалаги жинда жаниб хилаф ккараб масъала буго. Ай, нилъеца цеседасда баян гьабун букӀана, кинабниги жо рагӀунаро хварал гӀадамада, хварал гӀадамада рагӀуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисада баян гьабун бугеб бакӀалъ. «Ва юнагӀаму фил къабрил муъмин, ва югӀаззабул фажиру кайфа ша Аллагь». Ай, хабалъ муъминчиясе нагӀимги букӀуна, ай, эркенлъиги букӀуна, кафурчиясе гӀазабги букӀуна, мунафикъасеги гӀазаб букӀуна, кайфа ша Аллагьу, Аллагьасе бокьараб куцалда. Ай, Аллагьас кинаб къагӀидалда гьеб гьезие кьелеб, кин букӀинеб, гьеб Аллагьасда лъала, Аллагьас жиндиего бокьухъеги кьола, амма гьеб гӀазаб букӀине буго къаркъалаялъеги рухӀалъеги, гьеб нагӀимги букӀине буго, эркенлъиги букӀине буго, къаркъалаялъеги рухӀалъеги цадахъ гьеб буго агьлу-суннаялъул гӀакъидаялдасаги. Щив чи вугонаниги жинца хабалъ гӀазаб гьаби, ай, хабалъ гӀазаб букӀунарила инкар гьабурав чи, гьев инсанги кафурчи вукӀуна. Щия гурунани таватуралда рачӀана хӀадисал хабалъ гӀазаб букӀине бугела, амма гьеб буго таватур магӀнави. ХӀатта ягьудияца иман лъола хабалъ гӀазаб кьеялде. Гьебги баян гьабула буго ГӀаишатица радияллагьу гӀангьалъ бицунеб хӀадисалда. ГӀаишатица радияллагьу гӀангьалъ абула буго: «Жиндихъе ячӀана цо ягьудияй, цинги гьелъ абуна хабалъ гӀазабалдасан цӀунейилан». Гьебмехалъ ГӀаишатица радияллагьу гӀангьалъ абула буго: «Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀараб мехалъ дица аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цӀехана. Гьадинаб къагӀидалда ягьудияй ячӀун йикӀана, гьелъ дидаги абуна, хабалъ гӀазаб букӀунила абун. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, битӀараб бугела, хабалъ гӀазаб букӀунела. ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьалъ, абула буго, гьелдаса нахъе аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, щибаб какда хабалъ бугеб гӀазабалдасан цӀуни гьарулаанила. Хадув имам Барбагьарияс абула буго: «ВагӀлам анна шарра вал хайра бикъадаиллагьи ва къадаригьи», дуда лъае кинабниги лъикӀлъиги, кинабниги квешлъиги Аллагьасул къадаралда букӀин, ай кинабниги жо Аллагьасул рахъалъан букӀинги. Ай, къадаралде нилъеца иман лъела. Нилъеца цебе бицухъе, ай имам Барбагьарияс кӀиго лъабго бакӀалда рехсана гьеб къадаралъул хӀакъалъулъ, ай, къадар тӀаде бачӀараб мехалъ нилъеца абиларо, нилъеца гьадин гьабун букӀарагӀани бачӀинарогӀан, гьадин гьабун букӀарагӀани бачӀинарогӀан, лавила абураб жоялъ шайтӀаналъе нуцӀа рагьулела, хӀакълъунго нилъеца абила: «Ма ша Аллагьу ва къадар». Ай, Аллагьасе бокьана, Аллагьасул къадар гьебги буго, гьелдасан доре гьаниреги нилъ инаро, гьелде иманги нилъеца лъела, гьабун букӀараб гӀани абураб жоги нилъеца добегӀан къазабила, шайтӀаналъе нилъедехунго нилъеца нухги теларо, нилъеца цебеги рехсон букӀана, хӀатта цо-цо гӀалимзабаца абула буго, букӀараб гӀанияла абураб жо гьитӀинаб ширк бугела абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.